Internet Radio. So ityô yam cii, nyian kpaa se za hemen u van ne a Loho u Dedoo hen tashan radio wase ne. Nyian ka adua u 29 hen shighe u gbilin ne. Man nyian Icighan Papa wase Pope tsua adua ne u lun adua u samber Loho u Dedoo sha won cii. Man u nan se mkaanem ma nyian a lu anmgbian wase, Fada Tersoo Atsor. Una ôron se mkaanem ma nyian, man i na se kegh nen ato u ungwan a na. Se kohol hen cii ka ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Gracia u Tor wase Yesu Kristu man dooshima u Aôndo Ter man mlu môm u Icighan Jijingi ve lu a ven cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian eklesia sha won cii ngu eren adua sha 29 ken inyom i B. Kwaghôron wase u hiihii ka ken profeti Yesaia, ityô 53, se ôr ivur sha 10, se mem ivur sha 11. Kwaghôron wase u sha uhar ka washika u Mbaheberu, ityô 4, ivur sha 14, se ôr zan zan, se mem ivur sha 16. Kwaghôron u ken ivangeli i se ongo nyian, ka ivangeli i orjighjigh Marku, ityô 10, ivur sha 35, se ôr zan zan zan, se mem 45. Nyian kpaa se lu teman imôngo yase ne sha itinekwagh ne nahan: U nan uma wase sha ci u ior ka kwagh u dedoo. Hanma icivir man hanma hemen man tahav man yôôyôô u Aôndo a ne se cii, akaa ne cii nga sha ci u mkpeyol wase keng ga, ka sha ci u mzehemen man icivir man mkpeyol u ior mbagenev. Ken kwaghôron u hiihii u profeti Yesaia, i kaa a vese er, ka sha ci u awashima u Aôndo man Wan u or una vihi iyol ye, a haa un angev iyol. Kpa shin una gema iyol na una na nagh sha mi sha ci u isholibo yô. Kwaghôron ne tese se ikyav er Yesu Kristu una nenge a icivir na keng keng ga, kpa una nenge sha mlu u tom na u eren, shin mkpeyol na keng ga, kpa sha ci u mkpeyol u wase una er tom na ye, shin sha ci u mzehemen, shin mkpeyol u orumace cii sha to sha tar. Una na iyol na gbar gbar sha u yiman se. Myima u Yesu Kristu una va se a mi ne, una nyôr a na ken mbaatsa iyol man ican i sha ci u ior kpaa. Ka nahan man washika u Mbaheberu a kaa a vese er, se mba a zegepristi u a fetyô u zungwen a vese imôngo ken asir shin mbaatsa iyol asev yô. Pristi ne nengen sha mlu u icivir na keng ga, kpa nengen sha mkpeyol wase. Ken mlu wase u shin tar ne, ka se nenge a mbamhen ase tseegh. Ken mlu wase u shin tar ne, ka a na se hemen, shin tahav yô, shin inyaregh, shin yôôyôô yô, ka se nenge a akaa ne cii sha ci u mkpeyol u wase tseegh. Ka sha nahan man ken ivangeli yase i nyian, ken ivangeli i orjighjigh Marku, i kaa a vese er, Yakobu man Yohane, ônov mba Sebedeu, kporom her a na, ve gba kaan er: Ortesen, sar se ka maa u er se nyityôkwagh i se sôn u yô. U môm ken uwegh ough ku yanegh, man u môm ken uwegh ough ku mese. Yesu yange pase ve er hemen man shi yôôyôô, shi inyaregh, shi uzegembaakaav ve lu A tom ken a ve yô. Aluer se nenge yô, hemen u Yesu yange u lu sha ci u van un a yôôyôô keng keng ga, shin u nan un icivir iyol na keng keng ga, kpa u lu sha ci u keren mzehemen u ior mbagenev. Se mbagenev kpishi se mba keren hemen, ka sha ci u mkpeyol man yôôyôô wase tseegh. Nyian Yesu ngu pasen se gbar gbar, u keren hemen, tahav shin mhembe, shin u teman ken uwegh ku yanegh ku Aôndo Ter u mbanagee, ku mese shin ku yanegh. Ka sha u akaa ne a na mkpeyol sha ci wase keng keng ga, kpa ka sha ci u se kpaa akaa ne a va se a mbaatsan iyol sha ci u se mba keren mkpeyol sha ci u ior mbagenev. U nan uma wase sha ci u ior ka kwagh u dedoo. Ka nahan man Yesu Kristu sha iyange i nyian ne a pase mbahenen nav gbar gbar er: Hanma or u nan soo u kenden a iyol i nan sha yô, kpee kpee nan hingir er ka wanye nahan. Ka hemen u lu kwagh u vesen ga, kpa ka mbaatsan iyol, shin iheen, shin mlu u injaa ga, u una na se nyôr ker sha ci u mkpeyol u ior mbagenev la, man hemen u lu kwagh kpôghkpôghee. Sha iyange i nyian ne kpaa, Yesu Kristu ngu zan hemen u umbur se. Aluer akaa a dedoo a sar se, shin aluer Aôndo na se akaa a dedoo shin tar ne kpaa, se soo umbur er akaa ne cii a lu sha ci wase keng keng ga, kpa a lu sha ci u ior mbagenev yô. Ka nahan man se nenge ken mlu u kwase, iyange i zua iniongo i mbafada sha tar cii, i pine ken takerada ugen er sha mlu u ior umache yô, ka unô jim jim a nenge er mba a inja sha mlu wase u shin tar ne. A kaa wener, ka kwase a hembe lun a inja sha mlu wase u shin tar ne ye. Sha ci u kwase yô, ken mlu u nôngon er a va a orumache shin tar ne, kwase ka nan nyôr ken ican tsung, sha ci u iyol i nan keng keng ga, kpa sha ci u nan uma u nan sha u wasen man shi keren mkpeyol u orumache ugen ye. Ka nahan man ken mlu u wan u maren kpa i ôr se gbanger gbanger er kasev ka ve ya ican, man ka ve nyôr ken ican i van ve a gber mbu nôngon, kpa ken mlu u akaa ne cii kpa ka ve kav er ve lu nan uma ve sha ci u mkpeyol man shi sha ci u mzehemen u uma mbagenev yô. Se er nen msen sha iyange i nyian ne, u hemban cii je sha ayange ase a pati, a ior mbagenev, shin mbahemen tar wase, ve nenge er hanma zegenan shin hanma tahav man hanma yôôyôô u ve lu ker cii, sha ci u mkpeyol ve, kpa ngu sha ci u mkpeyol u ior mbagenev ga. Se er nen msen sha ci u, sha er mbapati man ior mbagenev cii vea kav er hemen man shi zegenan man shi tahav man shi mlu u yôôyôô a lu sha ci u mkpeyol u ior mba ve lu yôôyôô la keng keng ga, kpa a lu sha ci u ior mba ve lu ken ibanave, shin mba ve lu ishigh yô. Se er nen msen sha ci Aôndo nana gracia u mkav ken a vese, er se eren tom gbang gbang a lu sha ci wase keng keng ga, kpa a lu sha ci u mkpeyol u hanma or sha tar cii yô. Akaa ne cii se pine ken iti i Yesu Kristu, Tor wase. Amen. Yem ne no, za da pase ne, pase Loho wam ungwa i tse tar. Kwagh Yosev a ôr ne ve se, se yem za er nyian je ne, se sugh anmgbian wase Fada Tersoo u nan se mkaanem ma nyian man msughun ne cii.